Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ukioq mannamut atuuttussaq 76 millioner koruuninik amigartooruteqarfiusussaq aningaasaqarnermut naalakkersuisup Andreas Uldumip saqqummiuppaa. Aningaasallu ilaat suliffissaaleqineq akiorniarlugu atorneqassapput. Isumalluarnartunik suliniutinik 16-inik imaqartoq oqaatigisinnaavara. Tallimanngorneruvoq, sapaatillu akunnerani uani Qanorooqartitsinerput kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. 2015-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Andreas Uldumip ullumi saqqummiuppaa. Ukioq manna Nunatta Karsianut isertitat katillutik 6,5 milliarder koruuniunissaat naatsorsuutigineqarpoq. 2015-imilu Nunatta Karsiata 76 millioner koruuninik amigartooruteqarsimanissaa naatsorsuutigineqartoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi atuarneqarsinnaavoq. 2016-imili Nunatta Karsiata 81 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmiit naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ukiup naanerani amigartooruteqartussatut naatsorsuutigineqalereersoq ullumi saqqummiunneqarpoq, qulequtarineqarluni ataatsimoorluta kivitseqatigiissaagut. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu saqqummiisussaq tassalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq iserpoq. Aluukkut, tikilluaritsi. Aningaasaqarnikkullu Nunatta Karsiata ajornartorsiornera aallarniutigaa. Pituffimmiit. Pituffimmi sakkutooqarfimmiit isertinneqartartut ikiliartornissaat naatsorsuutigineqartoq saniatigut kinguppannik pisassiissutaasartut 2015-imi siornamut naleqqiullugu ikinnerusut tikkuarneqartut ilagaat. Kiisalu utoqqaat amerliartortut innuttaasullu sulisinnaasut ikiliartortut. Unammilligassatta annerpaartaasa ilagivaa. Taamaammallu aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik aqutsineq aqqutissiuunniarneqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani pisortatigut allaffissornikkut aqutsinermi ingerlatsinikkullu sipaarniarnerit ukioq 2018 tungaanut ingerlanniarneqarput. Sanaartornissamut aningaasaliineq. 2015-imi Ilulissani aamma Narsami atuarfiliornissanut Nuummilu umiarsualiviliornissamut aningaasaliisoqarpoq. Naak Illoqqortoormiuni, Tasiilami, Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiliornissat eqqaaneqaraluartut taamaattorli. Massakkugallartoq oqaatigisinnaanngilara qanoq aningaasalersorneqassanersut imaluunniit sorliit siulliussanersut. Suliffissaaleqineq akiorniarlugu 25 million koruuningajaat 2015-imut illikartinniarneqarput. Suliffissaaleqineq akiorniarlugu pilersaarusiortoqarpoq. Aamma susassaqartup naalakkersuisup taanna immaqa akilluarsinnaaneruaa kisianni isumalluarnartunik suliniutinik 16-inik imaqartoq oqaatigisinnaavara taanna Inatsisartutigooriarluni soorunami saqqummiunneqarumaarpoq. Illuatungiliuttullu kivitseqataanissamut peqataarusupput, asuliinnarli peqataatinneqarusunngillat. Taamaammat oqariartuutigivara ataatsimoorluta kivitseqatigiittariaqartugut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisup suleqatigiinnissamut isaassinera illuatungiliuttut pisariaqartippaat. Pisariaqarluinnartutut isigaara, kivitseqatigiittariaqarpugut. Kivitseqatigiissutigineqarusuttorlu tassaavoq inuit aningaasiviinnut toqqaannartumik attuumassutilik. 2016-imi aamma anguniakkatut taakkartugaatisa ilaanniinngitsoorpoq akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnissaq. Taannaavorlu aamma pisariaqarluinnartoq innuttaasut aamma toqqaannartumik atugaannik attuisussaammat taannalu takunissaa assut qilanaaraarput. Qilanaarineqarnerpaavorli aningaasanut inatsisissap aaqqissuuteqqissaarneqarnissaani peqataatinneqarnissaq. Peqataarusuppugut aamma isumaqatigiissusiorluarsinnaassagutta aamma akisussaaqataarusuppugut tusarnaarneqarluassagutta aamma asuliinnaq peqataatinniaannarluta peqataatinneqarnata. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum, tamassa. Qujan. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ullumikkut saqqummiussat amigartooruteqarfiulereerpoq. Qanoq ilillutit illersorsinnaaviuk? Illersorsinnaalluarpara assigiinngitsorpassuarnik pitsaasunik imaqarpoq, siunissaq eqqarsaatigalugu aningaasaqarnitsinnik iluarsiisussanik. Pilersaarutitta ilagivaat takornariaqarnermi umiarsuarnut akitsuut apparneqassasoq. Tassa takornariaqarnermi qanoq pilerinarsaarusukkatta taavalu aamma assigiinngitsunik pitsaasorpassuarnik imaqarpoq. Tassa kisianni taamaanik soorlu illuatungiliuttuugallarassi immaqa imaattarpusi, amigartooruteqalaartorlu saassutipiloorutittarlugu. Qanoq ilillutit tassunga periassavit? Pilersaaruteqarpugut ukiamut 2016-imi aaqqissuusseqqinnerit amerlasuut, qanoq aningaasanik isaatitsinerulernissamut aqqutissiuussisussat, taamaammat isumalluartupilussuuvunga uunga aningaasanut inatsimmi aamma illuatungiliuttut oqariartuutaat aamma tusaalluarpakka aamma pimoorullugu oqaloqatigissaqqaarpakka suleqatigalugillu. Tassa ukiut tulliit eqqarsaatigissagutsigit, sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq, qanoq ilillutit qulakkeersinnaaviuk taanna? Tassami takuneqarsinnaavoq qanoq massakkut inississimaneripput aningaasanut inatsit. Taava aamma oqariartuutigineqartoq akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnikkut, allatigullu aamma aaqqissuusseqqinnerit arlallit saqqummiussuunneqassapput taakku qilanaarivakka oqallisigissagigut. Tassa massakkut una aningaasanut inatsit oqimaappoq, aalajangernissaq imaluunniit tunngavissaq oqimaatsuuvoq, kisianni ukiamut aalajangigassarput imaluunniit suliarisassarput suli oqimaannerusussaavoq unammilligassagut annertoqigami. Tassa uani eqqarsaatigigutsigu 2018 tungaanut amigartooruteqarfiusut, sinneqartooruteqarfiusullu katissagaannerulermut pissapput 2018-imi. Taanna neriorsuutigisinnaaviuk pissasoq? Tassami taanna anguniagarivarput, taama naalakkersuisooqatigiit anguniagarivaat taanna tunngavigalugu neriorsussuakkit aap, sapinngisara tamaat taanna anguniarsarissavara. Kisianni oqarnittut aamma ullumi qanoq atukkat taavalu pissutsit aamma allanngoriataartarput. Imaassinnaavoq plussinngoriataartut inuussutissarsiornermi sinaakkutit qanoq sanarfigutsigit pitsaasunngorutsigit nunarput aningaasatigut pitsaasumik inissikkiartortoq. Taanna tamatta anguniagarinnguatsiaratsigu. Andreas Oldenbrøn, takkussinnaavat. Illillu. Nuna Minerals akiliisinnaajunnaaqqajaavoq. Aningaasatigut assut ilungersunartorsiorlutik aatsitassarsioqatigiiffiup ullumi nalunaarutigaa. Ingerlatseqatigiiffik akiligassaminik akiliisinnaajunnaarpoq annaateriarneralu iluatsippallaanngilaq. Taamaammat Københavnimi fondsbørsip ingerlatseqatigiiffiup aktiaataasa tuniniarneri unitsippai. Ulluni kingullerni oqallisaalluartumut saassaagut. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik annaasaqarneq nunatsinniit Folketingimut ilaasortat ilungersunartippaat. Imaannaanngitsorujussuarmik killeqavugut. Greenland Contractors suliffeqarfiillu allat marluk Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarneq pillugu naammagittaalliutaat Amerikami naalagaaffiup naammagittaalliuteqartarfiata itigartippaa. Taamaammallu periarfissanik allanik ujartuiniarfissanngorpoq. Kiffartuussinermi isumaqatigiissut takoreerparput ajalusoorsinnaasoq uatsinnut annerungaartumik iluaqutaanngitsumik. Taamaammat allatigut nunatta iluanaaruteqarnissaa isumaqarpunga ataatsimoorullugu anguniartariaqaripput. Exelis Service A/S-ip oktoberimiit kiffartuussilernissaata kinguneranik Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut inuinullu sunniuteqarnerlunnissaa aarleqqutigineqarpoq. Taanna Exelisip kiffartuussinissamik isumaqatigiissut maannakkut taamatut aningaasartaqartillugu, ila tassa kinguneratarsinnaammat sulisartut aningaasarsiat apparujorujussuassasut. Tassa inuiaqatigiit ingerlanneqarneranut sinneranut aamma sunniuteqaratarsinnaavoq. Taamaammat imaannaanngitsorujussuuvoq pisoq. Whether it's flying a satellite that goes over the pole or maybe looking at Sakkutooqarfimmi sulisussat kalaalersaqartittuaannarneqarnissaat qulakkeerneqarpoq. Amerlanerusunik kalaallinik sulisoqarnissaa anguniarneqartariaqarpoq. Amerlanerusunik ilinniartunut tigusisoqartarnissaa anguniartariaqarpoq. Danskit ministeriunerat Helle Thorning-Schmidt Pituffimmut tunngatillugu maannamut suli oqaaseqanngilaq. Suliamullu akuliunnissaa piffissanngorsorineqarpoq. Kisianni tassa suli taanna aalajangiusimavarput partiit amerlanerussuteqarlutik Folketingiminngaanniit statsministeri oqaaseqartinniarsarivarput aamma akulerutsinniarsarivarput. Life here is like nowhere else. Taavalu nutaarsiassat naatsumik nunanut allanut tunngassuteqartut saariartigit. Syriamiut Jordanimut qimaasut tassanngaannaq ukiorneranik eqqugaapput. Qimaasummi najugaqarfiat qimaasunit 83.000-init najorneqartup nalaa apivoq. Ikiuiniaqatigiillu kialaarfiusinnaasunik piareersaasimapput. والحمد لله الوضع تمام هون في المخيم والأمور تمام. Ikiuisut piareersarluarsimasut kungilu qanortoq Guutip sernigiligit. Silami imaatsillugu piareersarluarsimagatta ikiorneqaqqittariaqanngikkaluarpugut. يعني لذلك أثناء العاصفة هاي ما احتاج مثلا يعني إنه حد يجي لعندنا أو يساعدنا لأنه مجهزين حالنا قبل بسنة. Ukrainemi sakkuakkunnaarnissamik isumaqatigiinneq piviusunngortariaqartoq Tysklandimit Frankrigimillu piumasaqalerput. Taamaanngippammi Ruslandimut mattusseqqinnermik kinguneqarsinnaavoq. Eqqisseqatigiinnissamik isumaqatigiissut Minskimi atsiorneqartoq malikkaanni eqqissisoqartariaqaraluarpoq. Und natürlich werden wir, wenn es sich erweist, dass bestimmte Punkte einfach nicht umgesetzt werden, Atsioqatigiinnerup ilaani isumaqatigiissutit malinneqanngippata mattussinissaq eqqartorneqalersinnaavoq. Kisianni soorlu Hollandip oqarneratut Minskimukanngilagut mattussinissaq eqqartorniarlugu. Minskimukarpugut eqqisseqatigiinnissaq pissutsillu patajaannerulernissaat anguniarlugu. Imminut toquttarneq akiorniarlugu napparsimmaveqarfiit kommunillu ersarinnerusumik suleqatigiinnerulernissaat pillugu inunnik isumaginninnermut peqqissutsimullu Naalakkersuisup oqariartuuteqarnera napparsimmaveqarfimmiit ilassilluarneqaraluartoq, kommunit napparsimmaveqarfiillu akornanni sulisut nikerarnerat peqqutaalluni suleqatigiinneq unammillernartuusinnaasoq nakorsaaneq oqarpoq. Qaqugummita illit ataatsimoortitsilissavit? Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu Naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Qulaarpaa sisamanngormat aallakaatinneqarnerani imminut toquttarneq pillugu oqalliffiusumi oqaatigaa. Pinngitsoornatami nukigut immikkut iliornata kisianni ataatsimoortillugit atorluarutsigit nikeriarsinnaassaagut. Immikkut suligaluarutta alloriaatissagut annikitsuararsuupput. Napparsimmaveqarfik inunnik isumaginninnermullu sullissisut pitsaanerusumik suleqatigiissinnaasariaqartut. Ikioqatigiinnissaq pillugu maleruagassaqaraluartoq ikioqatigiissinnaaneq unamminarsinnaasartoq napparsimmaveqarfimmit oqaatigineqarpoq. Store udskiftninger på både social- og sundhedsvæsenet, så glemmer man Napparsimmaveqarfinni inunnillu isumaginnittoqarfinni sulisut taarseraannerujussuat ajornartorsiutigisinnaasarparput. Taamaasillunilu najoqqutassat atorneqarnissaat puigorneqarsinnaasarlutik. Taamaakkaluartoq immitsinnut ikioqatigiinnissarput pikkoriffiginerusariaqarparput sumi sulinerput apeqqutaatinngikkaluarlugu. 2014-imi imminut toqunnissaminnut siorasaarisut politiinit nalunaarsorneqarsimasut katillugit 637-upput. Imminullu toqoriarsimallutik inuit 89-it. Dem, man virkelig holder af. Napparsimmaveqarfinnili sulisut qanoq inunnut ikiuinissaminnut pikkorinnerulerusupput. Fordi det er ikke altid, at vi er lige gode til at observere. Napparsimmaveqarfinni pikkoriffiginerusariaqarparput inuk imminut toqunnissaminut siorasaarisoq qanoq ikiorarnissaanut annertunerusumik ilisimasaqassalluta. Taamaammat napparsimmaveqarfinni sulisut qanoq iliuuseqarnissaannik pikkorissaasoqartariaqarpoq atuartitsisoqartariaqarlunilu. Siunissaq isigalugu nunaqavissut amerlanerusut ilinniarsimasunngornissaat napparsimmaveqarfiup neriuutigaa. Taamaasillunimi aamma imminut toqunnissaminnik annilaangasut toqoriarsimasullu pitsaanerusumik ikiorserneqarsinnaasammata. Få uddannet flere, både læger og sygeplejersker, som hører til her i landet. Kalaallit nakorsat peqqissaasullu amerlanerusut ilinniarsimasut pigilernissaat pisariaqarpoq. Taakkummi nunamminni pissutsit ilisimavaat ikiuinissaminnullu aamma ilisimasatik tunngavigalugit sakkussaqarluaramik. Eqqaasitsissutigissavarput imminut toqunnissamut eqqarsaateqartunut Attavik 146 unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut attavigineqarsinnaammat. Allarluinnarmut. Ilinniartut ilaat sungiusaammik suliffissaaleqisut ilaat ilungersoqqaarlutik ilami piffissaq kingulleq atorlugu iluatsitsisarput. Allaffimmiunngorniaq ilungersoqqaarluni sungiusaammik suliffittaarsimasoq Brugsenimilu ingerlaannaq iluatsitsisimasoq malinnaaffigitsiarparput. Excelimi misissuivunga. Allaffimmiunngorniaq sungiusaammik suliffissarsisimavoq. Maannakkut inunnik isumaginnittoqarfimmi maani praktikkerpunga Kommune Kujalleq. Ilungersoqqaartariaqarsimavorli. Allatulli aamma ilinniartutulli aamma ilinniartunngoqqaalerama ilungersoqattaarpunga. Piffissaq kingullerpaaq atorlugu Nanortalimmiikkallarami sungiusaammik suliffissaminik iluatsitsisimavoq. Tassa siullermik ajornarpoq taava taqqavaniinnerni ilinniartumik studievejlederip sianerfigivaanga kommunimi praktikkertoq ataaseq unilersoq taava taanna tigulluaannarpara eqqarsaatigalugu taanna tigussanerpara kisianni periarfissaq taanna kingulliulluni tigunissaanut taava akuerivara tassa soorlikiaq akuerivara ingerlariaqqikkusukkama aamma ilinniarnerni. Assigiinngitsoq ajorpoq. Siorna pisiniarfimmiunngorniarluni ilinnialersoq Brugsen Qaqortumi sungiusaammik suliffeqarnissaminik aamma iluatsitsivoq. Qinnuteqaasiupallappunga. Taava tigusaavunga. Immaqa heldiugama uanga. Ilinniartuugaannimi atuagarsorneq sungiusaammillu sulinissat ilinniartariaqarput. Praktikkerlutillu atuaqattaarlutillu taama nikerartarpoq. Inunnut isumaginnittoqarfiurukkit. Allaffimmiunngornialli massakkut pappiilaarsorpallaarunnaarsimapput. Susiat ataaniit akilertarlugit soorlu assersuutigalugu immaqa autistertik tamakku, innarluutillit pisiniarsimappata taava akiligassaq takkissooq taava akilertarpakka. Pisiniarfimmiunngornialli ilinniarnini naammassiguniuk allami aamma ilinniaqqikkusuppoq. Ilinniaqqikkusukkama allami aamma. Inunnut isumaginnittoqarfimmi. Ilinniartuugaanilu malinnaalluartariaqarpoq. Nuanneqaaq taqqamani praktikkerluni nuanneqaaq suliassaq ilaanni assigiinngitsoq ajorami. Taavalu naannginnitsinni inuiaqatigiinni nukarlersanut piukkunnarsinnaasumut. Nuummi meeqqat meeqqerivimmi Sikkersumiittartut Esteramiittartullu anorit assigiinngitsut pillugit ullaap tungaa Kulturip illorsuanut Katuamut isiginnaariarmata isiginnaariaqataavugut. Anorsarik, anoraannguaq, anorersuaq. Isiginnaartunut tupigusunnartunngorlugit takutinneqarput. Qisuit, plastikkit, annoraaminngit sigguillu inngigissut supoortut sakkugalugit anorit assigiinngitsut quianartunngorlugit takutitsissutigineqarput. Isiginnaagassiaq Plast anorit 2011-mi pilersinneqartoq katillugit 350-eriarluni takutinneqarsimavoq. Brasiliami, Japanimi, Danmarkimi Spaniamilu takutinneqareerluni kalaaliaqqanut takutinneqarpoq. Isiginnaartullumi pakatsinngeqaat. Den var god. Nuannerpoq. Ajunngilaq. Da de der sneflug, som jeg kalder, aputaasanik taajukkakka nakkaammata nuannertorujussuuvoq, nammineerluta katersorlugillu tunniuppagut. Tag tilbage. Isiginnaagassiamilu anorersuit takutinneqartut ilai ilisarilluinnarpaat. Næste år, og jeg har kun Nittaattumi anorersuit nittaatsittuusaarlugu anorersuartut ilisarisinnaavakka. Anori. Anorinik ilisarnanngitsunik ilikkagaqarput. Ja, sådan lidt, jeg hørte sådan lidt om tornadoer, Anorit kaavittuliortut pillugit paasisaqarpunga. Jeg siger bare tornado. Tornadonik taaginnarpakka. Nunatsinnili anorersuit sakkortunerusorineqarput. Som jeg plejer at se, så er det sådan lidt, nammineq takusarpakka anorersuit sakkortuut. Allaat aputit aqqusinermiit tingitissinnaavaat. Bye. Isiginnaagassiaq meeqqanit nuannarineqarluartoq Sisimiuni sapaatip akunnerata tulliani meeqqanut isiginnaartitsissutigineqassaaq. Uaguttaaq isiginnaartitseqqikkumaarpugut, tamanili ataasinngorpat peqqissaaq. Tassuugu sapaatip akunnerata naanerani sila aneerfissaqqissanersoq silassamik ilimasaarummi takusinnaavarsi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.